हा. कारण जीवनेम किंमत छ बाबू. वा, वा, वा. जे मनक्यार किंमत छ, ऊज मनक्यार लार रेगोच. हा, बरं. संत केंचे लेके, गेले ते दिवस. राहिले ते आठवणी. राहिले ते आठवणी. वा भाई वा. कारण तू न म सुद्धा जायवाळ छा भिया. हा, एकदम जाणोच. पण, हा, लार काहीतरी आठवण मेलन जायवाळ छा. वा, वा. नीतो काही छ? हा. से मनक्या छा. वा, वा. पण मनक्या मनक्या भकम बदल छ. हावनी, हावनी. उदर एक मनक्या लेगो म, हा, 150 रुपयान. हा. 150 रुपया? हा. को काही रा? जत्रा माई मळचू. कुणसो रे? 150 रुपयान लेगो. हा. हा, वोन दी टांग छ पण चालतू आयेनी. अरे. दी हात छ पण हालातू आयेनी. अरे वा. मुंडो छ पण बाटीच खातू आयेनी. का हर? फक्त ताकी टम कराजू. हा, को काही? अरे भुलाई रे. आता. काही काही लोक भुलाई टाईप छ. हावनी. पण हा तर गत के जरू जा. हा, हा, हा. कशेक वेगो जको. काय येतं? जुनो जमानो र. हा, हा. जुनो जमानो, जना काही आरशा न क्रीम पावडर निकळतो कोनी. कोनी निकळो. आरशा ही मालम कोनी रो लोकूर. कोनी रे. पण बात कशी वेगी? कस रे? माटी खेतेम नांगर हाकाल रो. हा, हा. नांगर हाकालतो हाकालतो वोन काच लाबगी बा. लाबगी भिया. अब काचेर माई मनक्या सुधार मुंडो दिसाव. हावनी, हावनी. बटाय काच. हा. आणि हानू देखो कोनी काही? हावनी, देखो. येरोज मुंडो वोन दिसाय. दिसाय, दिसाय. राम राम राठोड साहेब. हा, राम. हा, राम. राम राम. ई राम राम, उई राम राम. हावनी, हावनी. कसे काही छी? हा. उई कसे काही छी? हा, हा, हा. हा, सारखोच बोलरे. हावनी. येन वाटो आवडा भलो मनक्या भाग लागो. वा, वा. येन कतराक दन वेगे छ को. हा, वा. अब आत काही रकाळो कला. हा, हा. येन घर लेजाणो. वा. लेगो घर. लेगो, लेगो. अब लेगो तर लेगो, देवे कन मेलेर छ. हावनी. मायर घरेम मेलेर छ. छ, छ, छ. पण कोई देख लिये केतानी पांदोळीम मेल दिनो. अरे बाप रे. येन कोई देख लिये कला. हावनी. पांदोळीम मेलो भिया. मेलो, मेलो. रोजी हांगोळी कर. कर. अन वोती बोल. बोल. काय अनिल? आओ. मस्त छी? हा. बढिया. युट्यूब कशेक चालरो? हा, बढिया. हा, बढिया चालरो. हावनी, हावनी. हनू बोल. हावनी. हावनी. 10-10 मिनिट बारा नाई निकळे. आयेनी, आयेनी. घरे बाई दी चार दन देखी. देखी, देखी. हांगोळी करेन जावच लागो, आती वेळ लगातो तो कोनी. हावनी, हावनी. आधो आधो घंटा बोलच केती कलाई. केती बोलरो छी? माटीन खेतेम जाय दिनी. जाय दिनी. अन गी बरोबर कोटा माई. हा, हा, हा. ई वोर मुंडो कनाई देखी ती कोनी. कोनी देखी. ई निकळी भिया. हा, हा, हा. वोर पर देखी. देखी. आरशाम येरोज मुंडो येन दिसाय. दिसाय. ए तार सत्यानाश जाय कला. हा, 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 हा. बाई ला मेलच कला कोई. हावनी, येना बोलच कला कोई. बाईती बोलच कराई. हा, हा, हा. गी वोर सासू कन. वा. अन केयेन लागी. काय रे? मा. आओ. येन सोबत कला काय धंदा? हावनी, हावनी. काय वेगो कला? काय वेगो? 50-60 वर्ष वयस केलागो यार. हा, वा. एक बाई ला मेलच केलागो. हा, हा, हा. अन हांगोळी करतेना वोती बोलच कला. बोलच, बोलच. वेन ठीक छ बा. हा, हा, हा. उई डोकरी काय किदी? काय किदी? बोडीन जाय दिनी खेते माई. हा, बरं. कशेक छ जको न देखेरो कला. देखेरो केलागो. ला तो मेलो छेनी. हावनी, हावनी. अब कशेक ला मेलो जको न देखेरो. देखेरो, देखेरो. अब डोकरी वोर मुंडो कनाई देखी ती कोनी. कोनी देखी ती. मग कशेक छु जको. हावनी, हावनी. आरशार काढ रा कोनी. हा, हा. बोडीन जाय दिनी खेतेम. जाय दिनी. ई निकळी. निकळी. हा, कती छी सकू लागो. हा, हा, हा. अब आवडा उला आरशा. हावनी. देखी वर साहेब. देखी. येरोज मुंडो येन दिसाय बा. दिसाय, दिसाय. जसो दिसाय भिया. हाव. ओसो माते हात मेली. मेली, मेली. तारो सत्यानाश जार रंडवा. काय लायो रे केलागो? लायो तो लायो. हा. जवान तर लाय का रे, बुड बसलेन लायो छी कला. चलो हाय, चलो हाय. वांधा वेजावच की नाही, की नाही? हावनी, हावनी. कारण केर माते भगम छ आणि हाव रे भिया. पण कधी कधी माझ्या दिले भावच. आवच, आवच. देव पायी जावत रे देवा ठाई जावत. देव पायी जावत रे देवा ठाई जावत. देव पायी जावत रे देवा ठाई जावत. ओरे सारू आत्मा गवाई जावत. राजा जावत रे राणी न पावत. राजा जावत रे राणी न पावत. देव पायी जावत रे देवा ठाई जावत. देव पायी जावतरे देवा ठाई जावत. देव पायी जावत रे देवा ठाई जावत. ओरे सारू आत्मा गवाई जावत. असो राजा जावतरे राणी न पावत. असो राजा जावतरे राणी न पावत. हा, हा, हा. देव पायी जावत रे देवा ठाई जावत. देव पायी जावत रे देवा ठाई जावत. ओरे सारू आत्मा गवाई जावत.असो राजा जावत रे राणी न पावत. आसो राजा चावच राणीन पावच. वा, वा, वा. कारण राजा आसो जितो तो घर राणी सन्मान करच बाबू. हा, चालच, चालच. बरोबर छ? वा, वा, वा. अन वोर धाकेती परजाई चालच. हा रे भिया. हा, वत वास वेजावच. वेजाव, वेजाव. ये तो बात कशी वेगी भिया? कस रे? राजा परदानेन हाकारो. हाकारो. आणि एक बात विचारो वोना. काय रे? बाबू. आओ. तू खूप हुशार छी केलागो. हा बा. पण एक बात कू जू कोन मानेस. काय रे? काय बात लागो? काही छ. हा, एक कवाडे प आसो नाम लख. लख, लख, लख. ए भीते परी आसो लख. लख. म हसतो जर वाचो तो मन रोवणी आई जाय. आई जाय. आणि म रोतो रोतो जर वाचो. वा. मन हसणी आई जाय. वा भाई वा. पण तू लख काय आबा? काय लखेवाळो? राठोड साहेब. हा. म हसतो जर वाचो. वा. मन रोवणी आई जाय. आई जाय. आणि रोतो रोतो जर वाचो तो मन हसणी आई जाय. हसणी आई जाय. अब लख काय हो? काय लखेवाळो? करेल? हा. काळभोर तो भेटी पण दूध तसा ढोळ.वा, वा. काळभोर तो राजा जावता रे राणीना पावता. देव पायी जावता रे, देव ठायी जावता, देव पायी जावता रे, देव ठायी जावता. ओरे थारू आत्मा गवाई जावता. आजो राजा जावता रे राणीना पावता. आजो राजा जावता रे राणीना पावता. हाय, हाय, हाय. काळभुर तो भेसी पळ दूध दथ धोळो. वा, वा. चुलेरी जबाबदारी तातो कर देळो. वा. माटलारो खेळो. ओ माई जावत असो राजा जावत रे राणीन पावत. काळभुर तो भेसी पण दूध धोळो. धोळो, धोळो. चुलेरी जबाबदारी वा. तातो कर देणो. वा नी. माटलारो केणो मलाई चावच. हा, आसो राजा चावच रे राणीन पावच. बरोबर छ. वा, वा, वा. दूध काढेवाळ काढरे छ. काढरे छ. जेणी हलायवाळ हलारे छ. हलारे छ. बरोबर. हा वा. पण बेटा चोकळ मलाई मांगरे छ. मलाई मांगरे छ. कनाशी द्यायची बघ. हा, आयतो. द्यायची कनाशी बघ. कनाशी दिया. हा, हा. खरं? हा. जामण हलाय हलाय सारा चलगी भ्या. चलगी, चलगी रे. तरी मलाई मळी कोनी हमेन. मळेनी, मळेनी. आसो जीवन छ. छ, छ, छ. नाही तो महाराज हमार श्रावण बाळे विषय को. हा. बरोबर? वा. जिंदगी से वात फुकट देईनी बाबो. हावनी, हावनी. दुनियाम कोई केरी हमदर्द छेनी. छेनी, छेनी. बरोबर छ? वा भाई वा. श्रावण बाळ याडी बापेन कावडेन लेगो. लेगो, लेगो. अन काशीन लेगो भ्या. हाव रे, हाव रे. पण एल्लार कारण छ. काई रे? दोई जणा आंधे वेते नी. हा, हा, हा. पण श्रावण बाळ हुवो जना दोई जणा आंकी वाळा वेते हो. वा, वा, वा. बरोबर? हावनी, हावनी. केर बद्दल केरो जो. केर बद्दल. जिंदगी सेज वात दच. दच. पण कुणसीन कुणसी वात जर होटो खेचच. खेचच भ्या. इस्टेट जना को औलाद देईनी. देईनी. बेन इस्टेट जना को. हा. छोरा जना को छोरी देईनी. देईनी, देईनी. अन छोरी जना को छोरा देईनी. देईनी भ्या. अन इस्टेट जना को छोरा न छोरी देना को. हा. सदर खाई देईनी. खाई देईनी. दुनियाम भक्कम लोक छ. छ, छ, छ. काई काई लोकून. हा. गोळी खाया शिवाय नींद आईनी. आईनी, आईनी भ्या. काई काई लोकून. हा. बिडी पिया शिवाय हांगळी आईनी. आवनी, आवनी. हा. ये कुणस आदत छ बा? करवात जाई. हा? काई आदत काई छ? खरंच वात छ. हा, हा. काई लोकून परबाती उठते उठते तमाकू चावच. चावच, चावच. ओर बादम मुंडो घसीव. हावनी, हावनी. हानू वात छ दुनिया. हा, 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 हा. लोकूर करीत करेर जमेनी. जमेनी भ्या. घणे लोक विद्वान छ. छ. संत केन चलेगे. काई रे? जगाचा विचार केल्यास माणूस पागल होतो. वा भाई वा. सासीच बेडो बता. हा बरे. मोहम्मद अजीज केन चलोगो. काई रे? दुनिया में कितना गम है, हा. मेरा गम कितना कम है। वा भाई वा. लोगों का गम देखा तो मैं अपना गम भूल गया। एक छोरा मांगे वो. हा बरे. अन साधू मनक्या मठे बरा बेटो रो. हा, हा, हा. अन 2 किलोमीटर परती वास आरो. वा. केर? केरो रे. श्रावण बाळेर याडी अन बाप. हा, हा, हा. जना. हा. औलाद वेती कोनी. हा, हा, हा. पण एक औलाद भगवाने कनती मांगे वो. मांगे रे भ्या. कसोई तो पण एक छोरा द, केलागो. द रे द. 2 किलोमीटर परती साधू वास आरो भ्या. हाव रे भ्या. कसे काई चालू छ? हा. लोई रातोला चालू छ. चालू छ, चालू छ. ये अंगुठार माईती. हाव रे. अन ओ याडी केल लगी. काई रे? हा, ओतरी दूरती गंदारो छ. हा भाई. येर कनती प्रसादी काई लूं केलागो. काई लूं केलागो, काई मांगू केलागो. पण श्रावण बाळेर बाप काई केल लागो. काई केल लागो. आर कसोई के नाय काई वेदा. हा. पण एकज छोरा चावच, ओसर मांगणो लागच कला. लागच भ्या. आओ. दोई वेन चलगे. चलगे. साधू तो मठे बेठो रो. बेठो वेरो. पण अंगुठा, दोई अंगुठा माईती. हा. लोई न रातोला चालरे छ. चालरे भ्या. पियेर हिम्मत वेईनी. वेईनी रे. पशीर माई तो लेलदे. लेलदे, लेलदे. परन? हा. अब केरी लोई न केरी रातोला तो पितू आवच. हा, पितू आईनी भ्या. हिम्मत वेरी कोनी. कोनी वेरी. पण दोई जणा आंकी मिचलिदे. मिचलिदे. आंकी मिचन पिदे भ्या. पिदे रे. साधू मनक्या देख लिदो. देख लिदो. अन केल लगो. काई रे? जे छोरा सारू मारताणी आये छो कला तम. हा, हा, हा. बरोबर? हा. अन मार प्रसादी आंकी मिचन पिदे छो. पिदे छो. जे वेळेस एवढी औलाद पैदा वेजाय. वेजाय. दोई जणा भोकणे वेजाय कला. वेजाय केलागो. एवढी श्रावण बाळ पैदा वेगो भ्या. वेगो रे. अन दोई जणा आंधी आंधा वेगे. वेगे, वेगे. ई तो जिंदगी से वात देईनी. देईनी. नी।जेणी रोजन कर चाल ना तनकी दा बोला। ए बाबा। जेणी रोजन कर चाल ना तनकी दा बोला। बोल, बोल। हाँ, बोलो सब जामा मुंडी हाला ताणी रोला। ए भैया। बाबा। हाँ। जेणी रोजन कर चाल ना तनकी दा बोला। बोल, बोल। हाँ, बोलो सब जामा मुंडी हाला ताणी रोला। वाह, वाह। ये दारू मधी कजोरी जावत, आजो राजा जावत रे राणी ना पावत, आजो राजा जावत रे राणी ना पावत। हा, हा, हा. झेणी रोजन कर चाल नाचन गीत बोल. वा, वा. धोळो सब जामण मुंडी हालाताणी डोल. बोल, बोल. अब श्रावण बाळेन मरन कतराक साल वेगे को बा? हा, कई साल वेगे रे. पण आबे लोक भजन बोलाचा. हावनी, हावनी. वर वर सचार हुये कोनी का? हा, कई वेगे. ओर ओर बाल बच्चा हुये कोनी? हा, कई वेगे. एक वसंतराव नाईक मरगो भिया. मरगो, मरगो. भक्कम साल वेगे. वेगे रे भिया. पण आजी ताणी ओर भजन बोलाचा. बोलाचा, बोलाचा. ओर ओर बाल बच्चा हुये कोनी काई? हा, कई वेगे. पण आबेर बाल बच्चा देखनी तो. हावनी, हावनी. अरे काळेर छचार. हा. घरे माईती बाजार करी निकळे भा. निकळे, निकळे. मीना दी मीना सारू. हा बा. याडी बापेर नमण कर. कर, कर. ओर बाद गाडीम चढतेते. चढतेते. पण आबेर औलाद कशेक छ. कशेक छ. घरे माईती बार निकळे. निकळे. बॅगेम कपडा भरलिदे. भरलिदे. फक्त मोबाईलेम चार्जिंग देखच वो. हा, कतेक ताणू पुरच भा. चार्जिंग तिकीट काई बा. हा, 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 हा. दुसरो काई देखो कोनी. काई कोनी रे गोरा. वतीच वात रेगी. हावनी, हावनी. जिव्हाळा चलगो भ्या. चलोगो रा बापू. सन्मान खुटगी. खुटगी रा. अन जिव्हाळा इसे कना वेत वेत आरोच. हा रे. पण ये तुझ्या गणित कोनी कळी मन. काई रे? हे बेटी जे. काई? 40 क्विंटल रुई वेच. वेच, वेच. लोकूर 6 लाख रुपया डिले पर रेच. रेच, रेच. लोकूर पिसा देन के नाही, हा. हा, हा, हा. पहिले ती 16 कोपऱ्या मांगच. हा, मांगच, मांगच, अंगाडी. कारण कमी तू गिरा. काल पर्यंत. हा. लाडकी बहिणीर हप्ता पडो छ. हा, पडो, पडो. मन काई मालूम छेनी. हा. भजनेती घर गो बा. हा. 4 वाजगे. वाजगे. घरेर बाई काई घरेम छेनी. छेनी, छेनी. वर पर देखो मा. देखो, देखो. काई लाभरी कोनी. कोनी लाभरी. नानक्या छोरा धजना. आय, आय. महाराज. आओ. महाराज, याडी घर छेनी कला. छेनी, छेनी. कत गी छ वा? कत चलेगी. सारखा नी गी छ केलागो. कशेन? बँकेमा. हा. लाडकी बहिणीर पिसा वटायेन गी. वटायेन. मको बेन ठीक छ बा. हा, हा, हा. वटाय फोन. हा. लगाय. लगाय, लगाय. हॅलो. आओ. मको कतरा वाजत तो? हा. 5 वाजत कला. हावनी, हावनी. पण मग होत नाही, म काई करू? काई करू? हा, कसा आवाज गोची कला तो? हा, हा. नका मग कशेन बेसेची? काई करेची? वावडी जो. हा. दी टोकणो पाणी लिया कला. लिया, लिया, लिया. महाराज, मन केन काम लगाई. हा, लगाई, लगाई. बेन ठीक छ बाबा. हा, हा, हा. इलाज छेनी। हावनी। गो वावडी पर्या। हा। दी टोकणो पाणी लिया। लिया, लिया। काका। आओ। भेव। आओ। आन बेसो। बेसो। आजी मिस कॉल आयो। आय, आय। हेलो। आओ। पाणी लिया। हा। मको हा। हा। आजी काई नका मग बेसीच केला। हा। दाळन चावळ दोई रांद नाके। देख, देख, देख। 1500। बस मार मेमरी सरकी बा। हा, हा, हा। घर आजो मको। हा। दाळी रांधूचू। हा। अन चावळी रांधूचू। वा, वा, वा। भिया। हा। 1500 रुपया बा, आवडी मोठ पंक्ती। किती रे भिया? 5000 जर दिनो वेतो नी। काई करेन लगाडेवाळ? बाई गोदडी धोय लगाडेवाळ। अरे बाप रे, पण मरेम फायदो रे। कारण, हा, इंद्रीजालो भयानक छ दे। छ, छ, छ। देखली तो दुनियामा। हा। जतानी कुंवार छ। छ, छ, छ। वतानी भाई परा प्रेम छ। छ भिया। एकणा वाया वेगो। वेगो। भाईरो प्रेम मालकेप चलगो। चलो गो। एकणा मालक वेगो। वेगो। अन मालकेन छचार जर वेगे भिया। वेगे। तो, हा, मालके परेरो प्रेम छचारूप चलगो। चलो गो। अन एकणा छचारून छचार वेगे। वेगे रे। तो छचारूर प्रेम पोती पोतेप चलगो। चलो गो भिया। सोता परा प्रेम करेन वेळ मळी कोनी। कोनी मळी रे। जेर नाम याडी कच। याडी कच। केर बदल बोलरोचू? केर रे? लाख रुपया कमाले भिया। हा, कमाले। 1000 पिसा सवार कोईतरी वटा लेजाय। वटा लेजाय। सोनो चांदी रुपया कमाले दे भिया। कमाले दे। पण कोईतरी लेजायवाळ छ। लेजायवाळ छ। परत हमदेर बोला मायेचा सागर. हा बा. दिला तिने जीवाला आई आधार. आधार. वा। पण दी चार लोकेन बात कळी, याडी काई छ बा। हावनी, हावनी। एक शिवाजी महाराज। वा। एक गोपीचंद राजा। शाबास। आणि तिसरं उदल राजा. हावनी, हावनी। ये तीन लोकून याडीर किंमत कळगी भिया। कळगी रे। शिवाजी महाराज। आओ। अरे बाईमनक्या नाचरीच। हावनी, हावनी। घरे माईती निकळो बारा नाच देकेसारू गो। गो, गो, गो। अन जिजा याडी केन लगी। केन लगी। ए शिवाजी, कत जारोची कला? हा, हा, हा। याडी, बाईमनक्या नाचेन आईच, वोन देखेन जारो। देखेन जारो। काई लोकूर बाईमनक्या देखेची कला? हा, हा। हा, मार पगेन ला घुगरा बांधूचू। बांधूचू। अन तार मुंडांग नाचूचू कला। नाचूचू। जनाती, हा, लोकूर बाईमनक्यार नाच देखेर छोड दिनो। छोड दिनो। दुसर बात। हा। गोपीचंद राजा कन भयानक राजाडो र भिया। र, र। पण याडीर वचन मान लिदो। मान लिदो। भगवा कपडा पेर लिदो। पेर लिदो। अन गळेर माई, हा, हा, झोळी नाक लिदो भिया। नाक लिदो। सगी भेनेकन जान भीक मांगोच। मांगो, मांगो। बरोबर। हा बरं। एक किंमत करेन चलगे लोक। चलगे। कारण म्हणतो सारू भजन बोलायचा। काई? हा? एक कसे लोक चलगे। कसे रे? मिदे मिदे गोबलिया। मिदे मिदे गोबलिया। ए मिठे मिठे गोबलिया। मिठे मिठे गोबलिया। तर माईकेन आवाज छेनी। हा, मग 1.5 हात दूर बोलेची। कोनी, कोनी। के थोय? हा, हा। काई करीची? तमारी काई गलती छेनी, दिल करी आयेच बिचारे। हा, हा। म्हणून माई काही गलती करते नाही. काई करीची भिया, एक माईक चालरो, एक चालरो कोनी। सव्वा सौ ठीक केव्हा लागत। हावनी, हावनी। हे तो काई करीची। काई करीची। भयानक मोठ पंक्ती बेसतो। हा। हा। वा, वा, वा। अन एक वेळा चावळ चाईनी करन केदा तू। केदा, केदा। पंगत उठवलं को चावळ लाईन तो। हावनी, हावनी। पण बाटी बुर कावं लागत। हा, हा, हा। कारण हानू कावं लागत। हावनी, हावनी। कधी, कधी। हा, हा, हा। वजन बाटी खायेन बेसगो मग। बेसगो रे। पहिले पहिले पात्र आवगे। आवगे, आवगे। ओ लाल लाल गिलास आवगे। आवगे भिया। गिलास लेन ऊंधो पड। हावनी। मको जरसेक थाम। थाम, थाम। पाणी आय मको। आय, आय। पाणी आयो। हा। ओम नाक दिने, वा। वा। जना मस्त बेसो। हा। ऊ बेसगो। बेसगो, बेसगो। दुरन मार बापेन सदरे देनी। सदरे देनी। रे रे ऊंधोच पड। हावनी, हावनी। थोडसे कोळा आईनी काई। हा, हा। रे रे ऊंधोच पड। पड, पड। मको मासा थामनी देसे। थामनी देसे। चावळ आय बा। आय, आय। ओ चावळेम गाडगुडान बेसारो। बेसारो कोई। तरी ऊंधो पडो। पड, पड। बस आई दाळ। दाळ। ओ छातीप दाळ बेसी बा। बेसी रे। जना ठोर बेसो। बेसो। हा, भेन बेसगो नी। हावनी। बाटी खाई दे रे नी मन। हावनी। खाई देनो कोनी नी। काई किदो? हा, पहिले पहिले मनक्या दी तकडी लच। हावनी, हावनी। मग देक्या बा। हा, हा, हा। हानू बार विचार मनक्या। हावनी, हावनी। मग दी तकडी लिदो भिया। लिदो, लिदो। बरका बरकान भूक लागरी। हावनी। दी तकडी लिदो। लिदो। मग खाई बा मको। हा, हा, हा। भिया। आओ। दी तकडी खाई दिनो। हा, हा। कोणता दी चिरागो? हा। कोणता दी चिरागो? वा रे वा। दुरन। हावनी। हा, हा, हा। अब आवडी पंक्तीम लोक काई मन डबल दुरन देईनी। देईनी, देईनी। मांगो दे हरमा। हा। महाराज, आओ। चावळे उर काकला। हावनी। आब काई दुरन आईनी। आईनी, आईनी। भिया, आतरा चावळ र। र, र, र। बोलवाल करन खालदो। खालदो। लोक काई डबल दुरन दिने कोनी। दिने कोनी। पण दुरनेन सत्यानाश घाल दिनो मग। हा, हा, आखरीन। जा मको तार सत्यानाश वी। हा, हा, हा। काई आतो हो रो। हा, काई किदो? रेगो जको नूण। हा। दांडी। हा। वेंगण मरच्या दांडी। वा। ओम नाक दिने। नाक दिने। हा, एक जाग किदे। किदे। वकोल्डीप फेक दिने। हा। वकोल्डीप फेकेर जीवण छेनी। छेनी भिया। करण भजन काई को। काई रे? मिटे मिटे कोबलिया वड़गे रे। कई वड़गे, कई बिचड़गे। कई वड़गे, कई डगरगे। वा, वा, वा। करण तम हम सुद्धा जावाळ छा। हावनी, हावनी। आयुष्य घणो सुंदर छ। पण जरसेक दनेर छ। छ रे भिया। एक कसेक चलगे। कसे रे? राजा रंग चले गे, चले गे बागी रे। कोना माना मोतेरी लागी फीकी रे। राजा रंग चले गे ना, चले गे बागी रे। कोना माना मोतेरी लागी फीकी रे। कुळ करासी हवा वरगे रे, कई वरगे, कई डगरगे रे। मिधे मिधे गोवलिया वरगे रे, कई वरगे, कई डगरगे रे। मोत छोडेनी केनी। केनी छोडेनी। इजारदार मनक्या रे दा? वेद। जेन भीष्म पितामह कच। कच। वोर मुठीर माई मोत वेती। वेती भिया। पण 18 दन बाणेर शिणे पर्या वेतो। वेतो, वेतो। तरी भगवान जीवे माईती जीव कोनी लेगो। कोनी लेगो। जना कृष्ण भगवान तेन केतो, भगवान, आओ। अरे काई मार सोबत खेळ करोची कला तू? वा रे वा। कृष्ण भगवान प्रगट वेगो। वेगो, वेगो। अन भीष्म पितामह केन लगो। काई रे? बाबो, आओ। 50 वर्ष होटो फरक लागो। हावा। अन तार हातेती काई दोष मिळे जको देखे। देखे, देखे। भीष्म पितामह 50 वर्ष होटो फरो। फरो। कती काई दिसाय कोनी। कोनी दिसाय। 100 वर्ष होटो फरो। फरो। जना वोर वात कळगी। काई रे? हा, वाटेती साप जारो भिया। हा, हा। एक लकडी वटायो। वटायो। अन वो सापेन हानु वटायो। वटायो। अन गोरे डोळा फेक दिनो। फेक दिनो। साप तडप तडपन मरगो। मरगो। ई गती भीष्म पितामह पाय आई। आई, आई। हम तो कुई वाकरे छा। हावनी, हावनी। हम तो केनी किम बोलरे छा। हा, हा, हा। हा? हाव रे। 100 वर्ष आयुष्य छ। छ, छ। 100 वर्ष बचा केन गॅरंटी छेनी। छेनी। बरोबर? हाव रे। आरशाम मुंडो देख लिदे भिया। देख लिदे। पण हमार मुंडो हमेन दिसाड दिनो। हाव रे। पण आरशान मुंडो कोनी देखो काई तू। कोनी देखो। ओसो भगवान छ। छ, छ, छ। ऊ सेर मुंडो देखरो छ। देखरो छ। पण वोर मुंडो कोई कोनी देखे। कोई कोनी देखे रे। ओसो जीवन छ। छ, छ। तू काया नगर का सौदागर। हाँ। तुझे अपने वतन पे जाना है। जाना है। बरोबर? वा, वा, वा। हा, दिसन तने हाट सही। हावनी, हावनी। संत केन चलेगे। काई रे? बिचारेरी बांधेसरे खाट, उड जाय हाट। भराय आठ दनेमा। भराय आठ दनेमा। वा, वा, वा। तारी सर्व आठ दने छ। हावनी। सवार परभाती ये याडी कागद वडेवाळ छ। वडेवाळ छ। जर लको लाको वी तो लोक वाचच। वाचच। अन कोरो वी तो हवाम वराडच। वराडच। बरोबर? वा। हम सेर कार्याम हाजर छा। छा, छा। पण स्वतार कार्याम हाजर छेनी। छेनी। देख इतिहासेर गणित केरो छू। हो, काई रे? मनक्यार तो कोनी। हा। देवी देवतानेर वात देख कसेक छ। कसेक छ। दशरथ राजान चार छचापर वेते काका। हावनी, हावनी। राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न। वा, वा, वा। बरोबर? हावनी। पण जे वेळे दशरथ राजा मरो, मरो। राम, राम केन मरगो, मुंडेम पाणी नाकेवाळो कोई छेई। छेनी भिया। मार मुंड्यांग मरगो। हा। तार मुंड्यांग मरगो। ई देखरो तो रे। हा। हा, सो गए। हा। राम, राम केन मरगो। मरगो, मरगो। मुंडेम पाणी नाकेवाळो कोई छेई। छेनी, छेनी। दुसर बात। हा। सीतार रखवाली करे राम लक्ष्मण दोई भाई वेते। वेते। रावण वटान लेगो जना। हा। कोई कोनी रे। हावनी, हावनी। तिसर बात। हा। अभिमन्यु सरो लाडको छोरा रे। हावनी, हावनी। पण जे वेळे चक्री माई फसगो। फसगो। बार काढेवाळो। कोई कोनी मळे रे। बरोबर। वा। दुरोपता पाच मालकेर एकलीच बाई वेती। वा, वा, वा। भरी सभार माई साडी खेचे। खेचे रे। पाची वतच बेटे ते भिया। बेटे ते। पण बोले काई? हा, एकी कोनी बोले। हा, कृष्णा नगरी माई। हा। 400-500 गोरपाटीर घर छ। छ, छ, छ। याडी महफिले मध्ये चलगी। चलगी रे। आज 1000 लोक वेते। वेते। पण मतलब जे करन कुण के? कोई कोनी के। एवढी तुकाराम महाराज केन चलगो। काई रे? नको नको मना गुंतलो मायाजाळी। काळ आला जवळी ग्रासावया. काळाची ये उडी पडेल बा जेव्हा. सोडवेना तेव्हा मायबाप. मायबाप बंधू पाठची बहीण. शेजची कामिना दूर राहे. दूर राही राजा देशाचा चौधरी. आणिक सोयरे भले भले. सोयरे हा रे संपत्तीचे लोक. निदानीचा एक पांडुरंग. मिडे मिडे गोबलिया। ए हो, घर थोडे दार थोडे होळी रंगावाळी। फुटे भर बाम फुटे छाती बाई गोळी। हस हसन फाशी पाथर गेरे, गाई गे, गाई गे, मिडे मिडे गोबलिया। हा, आणि तो हा। स्वतः सारू सपनो देख लिदे हम भक्कम। देख लिदे। कोनी काई भिया? हाव रे, हाव रे। संत के। काई रे? खुद के खातिर महल बंधाया। वा, वा, वा। खुद जंगल जाके सोया रे। सोया रे। खुद के खातिर महल बंधाया। वा, वा। खुद जंगल जाके सोया रे। शाबास। आई नींद तो बहुत मुस्कुराया। हा, हा। नींद खुली तब रोया रे। हा, हा, हा। 10 लाख रुपयार घर बांधो रे भिया। बांधो, बांधो। पण वो माई रेन फुरसत मळी कोनी। मळी कोनी रे। ओम सोयन फुरसत मळी कोनी। कोनी मळी। 10 लाख रुपयार घर छ। छ, छ। पण खेतेर माई सावज सतावच केन माटी जागली छ। जागली छ रे। बरोबर? हाव रे, हाव रे। घर कूलर फॅन छ। छ, छ, छ। सत्याने सारू? हा। पण याडी बाप जागली रे। रे, रे। मार अवलाद लार खाई चाय के। खाई चाय भा। बरोबर छ? हाव रे भिया। आबेरी अवलादेर गरज बाबो। छ, छ। याडी बाप हमा सारू काई करन चलगे। हावनी। बरोबर? हा। ईच किंमत लार उरच। उरच, उरच। नी तो? हा। नवरात्री शहरेर वडी आवच। आवच, आवच। दुर्गा देवी चकलोक बेसारच। बेसारच भिया। हमार तांडेम देखो म। काई रे? नऊ दन दुर्गा देवी र भिया। र, र, र। बरोबर? हाव रे। ओर मुंड्यांग 1 डझन केळा लियाय। लियाय, लियाय। 1 किलो सेप लियाय। लियाय, लियाय। धुळेर दुर्गा देवी मुंड्यांग। हाव। 1 डझन केळा। हा। हो। हा, हा। 1 किलो सेप। सेप। नऊ दन री देऊ। हाव। सड सडन केळा वतच खराब वेगे। वेगे, वेगे। ऊ दुर्गा देवी काई खादी कोनी। कोनी खादी रे। नऊ दन रेवाळी सारू 1 किलो सेप लियाय भिया। लियाय रे। जे नऊ महिना हमेन पेटेम रकाडी। रकाडी, रकाडी। वोर सारू पाव भर सेप छेई हमाकन। हावनी, हावनी। आजी बीत कन बोलता था। हा, हा, हा। आजो नी वावडी। हावनी। हा। हा। ई बात कळी कोनी हमेन। कोनी कळी रे। जे वेळेस बाप हाटेन चलगो भिया। हा। अन वतरी दूर काई बापेन देख लिदो। देख लिदो। आतेती छोरा धासन चलगो वोर सारू। हावनी, हावनी। मार बाप आवगो, मार सारू काई तर लायो बा। लायो भा। पण आब हा। याडी बाप जना बाल बच्चार आशा करच। करच, करच। बरोबर? हाव रे भिया। हानु काई बाप बेटो वी। हा। डायरेक्ट अन वती धाम गळो गळो घालरे कोनी भिया। कोनी घालरे ना। ऊ हानु बेटो वी भिया। हाव रे। हम सुधो माई घरेम चले जारे। चले जारे छा। हा? हाव रे। आता आठवण आवच हो। आवच, आवच। जना वोन वाटच। काई ये? हा, येर सारू मग काई काई लाख रुपया पिसा छोड दिनो बा। छोड दिनो भा। मार अवलादे सारू। हाव रे। आज कधी कधी बोलेन कामे छेनी। छेनी, छेनी। दुसर बात। हा। आ मुंड्यांग नवीन नवीन वाया कर लाय सचार। हावनी, हावनी। दी चार महिना जना व्याज ललवेरीन। हा, हा, हा। सचार पुछत जायच। जायच। काई लायच। काई लायच। भाजीपालो तो लियाय समजा। हावनी, हावनी। पेढा फेडा डायरेक्ट खिसेम लावतो। लावत, लावत। निंदारीचा, निंदारीचा सोडा बाबा। काई काई सचार। हा। पूछ देन गे भ्या। हा। हा, वो काई करत मालूम छ काई? काई करत? ललवेरी सारू। हा। जे सामान लावत, खिशेम लावत। हा, लावत। झोरियाम लाईनी। लाईनी, लाईनी। झोरिया खकाळे समजा। हा, हा, हा। कुण खाली की नाही दूर राहते। हावनी, हावनी। हम याडी बापेर चोरी ती घर धांडरीन खरावा छा भ्या। हावनी, हावनी। कसे एक झाप झाप। हा, खूप बढिया आहे। हा? हा, खूप मस्त आहे। हा? हा, जमिनीत भ्या आणि ती। वो जन ध्यान कर बाबो। हाव रे भ्या। मार गोलू। हाव। मार गोलू तू बा। हावनी, हावनी। अरे आब तो शेवाचर सुकाळ छ भ्या। छ, छ, छ। पण लारे काळे माई 300 रुपया दप्तर वेतो। हाव। आणि याडी बेटी जेन फक्त 50 रुपया रोज रा। हा। पण 300 रुपया दप्तरे सारू, तार सारू छो दन मजुरी किदी। किदी रे याडी। ही किंमत केर छ? याडीर छ। ओ याडीर छ। वा। पण, हा। ओर बारेम कतराई बोलो तो कमी छ। कमी छ भ्या। पण देशेर एक बात कळी कोनी भ्या। काई रे? अभी इंदुर तो भयानक भजन बोला छा आपण। हावनी, हावनी। इंदुर जीवाळो छ। हा, हा, हा। और काई विषय छेनी। हा, हा, हा। पण देशेम, हा, एक बात कळी कोनी। काई रे? इंदुर छोरीउर वाया वेजाय रे। वेजाय रे। जमाई एक नंबर मळे दा। मळेत, मळेत। घरताणी लकडी फाटा। हा। टोकणो पाणी जागे पर्या। हा, हा। 27 घरी सोय देनी। हा, हा। मार जमाई। वा, एक नंबर। आसो जमाई छेज नी। छेज नी। एक पुरुष नाम छ। हा, हा। अतरा भयानक जमाई। वा। काई गरजदार जमाई। बापू। जागे आप टोकणो पाणी। हा। जागे आप लकडी। हा। मार छोरीन घरे बारच जाय देनी। जाय दे, जाय दे। बरोबर वेगी? हावनी। ही बात भयानक छ सर। हावनी। वही खुश रे समजा। हा, हा, हा। दुसर बात। हा। इंदुरच बोडी करन लाय दा। लाय दा। आणि इंदुर छोरा उंदुर बोडी एक टोकणो पाणी लाय दा। लाय दा। 36 घर वाते जावत। बापरे। वजन पामणी लेगी ती। हा, हा, हा। काई न काई खरा लागी। खरा लागी, हा। ही बात कळी कोनी मन देशेर। का, हावनी? अरे हमने ना, जमाई आचो जर मळगो तो हम खुशी छा। छा, छा। अन हमार बोडीन जर हमार छोरा एक टोकणो पाणी ला दिनो भ्या। हावनी। हा, तो ई बात हमेन जमरी कोनी। जमरी कोनी रे। कारण मस्त काढो बा। हावनी। ये तो संदुकेर चाबी लटका ले, मत कोनी रे, मस्त थी एवढी काई मत कर। तमार संदुकेम छ काई? हा। 2-4 छटाक बुमला। हावनी। 2-4 किलो साकरिया। शाबाश। अन पाव टोपरो भी। हा, हा, हा। ओर ऊपर छ काई हमार? काईच छेनी। तरी हमार जीवाळो छेनी। छेनी रे। करन भ्या। हाव। एकेमेकेन देकन मुंडो मोडो मत। मोडो मत रे। का केरो छो? का? ऐसे पर आवाज गती। हावनी, हावनी। ऊपर आगी करना वाळे बात छेनी। छेनी। करन केरो छो। काय है? मीठे मीठे कोबलिया वडगे रे। हा, हा। कई वडगे, कई डगरगे। वाह भाई वाह। गेले ते दिवस, राहिले ते आठवणी। वाह। कतरा दन बचो एन किंमत छेनी। छेनी। पण कशेक वागन चलगो एन किंमत छ। छ, छ। बरोबर छ? हा, बरं। वल्या वल्या मनक्यार किंमत आभी कमी छ। कमी छ। कोनी काई भ्या? हा, बा। पण ये जीवनेमा अतरा दुःख छ। हा। आणि अतरा सुख छ। छ। ती तो कतरा आचे कपडा पेरल। पेरल। हा, माईती कसे छ लोक देखत छ। देखत, देखत छ। ही तो, हा, मरच्या चरको लागो भ्या। हा, बा। फक्त जीभेन लागच। लागत, लागत छ। निंबू खाटो लागो भ्या। हा। फक्त जीभेन लागच। लागत भ्या। मरच्या हानू वटान डायरेक्ट गळ। गळ। चरको लागेनी। लागेनी। काई काई लोक, हा, वाते ती चरके छ। हावनी। वाते ती चरके मत वो। हा। ओर सारू जीवन छ। छ। मिठे मिठे गोबलिया। ए हे घर छोडे दार छोडे होळी रे देवारी। फुटे भर बाम फुटे छाती माई गोळी। हात हातन फाशी पाथर गे रे, खाई बरगे, खाई डगर गे रे। मिठे मिठे गोबलिया बरगे रे, खाई बरगे, खाई डगर गे रे। मित्रो, लारती मिंटो आई जायनी बेटा, सामे वाळी मिंटो तक लागी जाय। हा, हा, हा। कारण? हा। ये जीवनेर कीमत छ। छ, छ। दुसरो कदी काई छेनी। छेनी, छेनी। संत केन चले गे। काई रे? मौत के साथ किसकी यारी है? हाँ। आज तेरी तो कल मेरी बारी है। वाह भाई वाह। सवार तू जावाळो छ। हा। आज म जावाळो छो। छ, छ। फेर आज तू चलो गो भ्या। हा। सवार म जावाळो छो। छ रे भ्या। हा। हावनी, हावनी। एक दन अंधेरी रात पड जायवाळा छ। हाव रे भ्या। पुरुषो मनक्या कना खिलाडी पड जाय। हा, केतू आईनी। संत केन चले गे। काई रे? दी दनेर जीवनेमा हस बोलिया। वड जाय रे पकेरू फेर कना मळिया। वड जाय रे पकेरू फेर कना मळिया। शाबाश। कारण? हा। वड जावाळो छ पकेरू। हाव ना। दुबार कना दिसाय रे वडा। हा, हा। दिसाय केन गॅरंटी छेनी। छेनी। कारण शेवटेर पाया छ। हाव रे भ्या। अन हमार सारू कोई तो रोयवाळा छ। छ, छ, छ। अन हमार सारू केरी तरी आखी माई पाणी आयवाळा छ। छ रे भ्या। अतरीच कीमत करला भ्या। वा, वा, वा। नी तो दुसरो कदीच काई छेनी। छेनी भ्या। का केरो छो? हा। आरी घर बळगो भ्या। बळगो, बळगो। किंवा भूकंपान पडगो समजा। पडगो रे। मनक्या लोन लेताणी कोई तरी दुसरो घर बांध ल छ। बांध लिया। पण मनक्यार सपनो जर बळगो भ्या। बळगो। तो सपनो साकार वेईनी। वेईनी रे भ्या। दुसर बात। हा, हा। ऊपर ती पाणी आरो छ। आरो छ। मनक्या हानू काई छतरी खोल लिदो। हा बा। हा? हा। तो मनक्या पाणी थाम ल छ। थाम ल छ। पण आखी माईती जर आसू आये तो थाम सकेनी। सकेनी भ्या। जंगले माई जर वाघ बरकाय भ्या। बरकाय रे। ओर लार कुतरी कुतरा छोड देत मनक्या। हावनी, हावनी। पण मने मायरो अहंकार जर बरकाय तो ओर सारू काई छोडी छी? काई छोडी छी भ्या, ओर सारू। ओर सारू? हा। ओर सारू छोडेन काई छेनी। छेनी, छेनी। करन संत केन चले गे। काई रे? जिंदगी तो एक किराए का घर है। एक ना एक दिन तुझे बदलना पड़ेगा। जब तुझे मौत आवाज देगी। घर से बाहर निकलना पड़ेगा। राजा रे का फकीर रे था। वा, वा, वा। घरे माईती बार जावू लागत। जाणो छ। करन वेळ कमी, ढमाचार मोटो छ। शाबाश। महाराज लोक आजी बोलेवाळ छ। हावनी, हावनी। हा, आजी बोली समजा। और काई विषय छेनी। हा, हा, हा। हा? 4 वाजे लगू? आसो साऊंड छेनी? हा। हा, बराबर छेनी? काई करी जिला छ। हा। 4 वाजे लगी बोला जाओ। हा। करन आब काई जवा? हा। आब हम मजूर धर्मन के जा। हा, हा। आज जतलगू साटाम पाणी छ। हा, हा। अन बीच मोमी से चार चार माना केरो। हा, जतलगू थोतो वेईनी। हा। हा, वो लोगो नाखे काढे, नाखे काढे। हा, हा, हा। एक ही बात। हा, हा, हा। कारण तुम्हारा विषय आया। आया, आया। जना भाई भेनेर भजन बोल्यो। वा, वा, वा। आ वेळ कमी करन बोलो कोनी समजा। हावनी। चलो, काई छेनी। हा, हा। कारण, हा। धूळ माटी रे बुधा। धूळ माटी पराणी। धूळ माटी।